Xin lỗi ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khay a so ꞌtặc ꞌcháo ꞌpi ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌMá ꞌnị ꞌnớ khỏi ꞌlống ꞌmá dăm ải Diêm ꞌtứ ꞌva ꞌnớ. ꞌMá ꞌlặc biệt ꞌlạ cá ꞌvớ. Ăn ꞌcọ đaư ꞌmá ải ꞌchớ dú tốc ꞌcọ ꞌpi khay ꞌnớ. Chưa ải Diêm ꞌchẹ ꞌhụ í ꞌchớ ꞌmá tốc ꞌcọ ꞌpi ꞌnị ꞌnọng ꞌmá ꞌlặc biệt ꞌlạ báu, ꞌmứng au í ꞌchớ ꞌmá, ꞌmứng ꞌchẹ ăn đi. Hả lo, ꞌmứng khắm ꞌcọ tô ꞌnhựa ꞌmứng ꞌmá ꞌhến ꞌnọng ꞌmá ꞌnớ. ꞌMá ꞌnớ ꞌcọ tô ꞌnhựa ꞌmứng ải Diêm. Báu ꞌhụ, khay ꞌnớ báu ꞌhụ ải ꞌchớ ꞌmá ꞌcọ ải Diêm. ꞌCọ đaư ꞌpi ꞌnọng ới. Khay ꞌtứ ꞌva ꞌnớ lỏ khỏi ꞌmá hả ꞌmá ꞌmen ꞌpo ꞌmen díp ải Diêm, ăn ꞌnớ ải Diêm kéng í ꞌchớ. Khay ꞌnớ ꞌmá ꞌmen ꞌmá lỏ. ꞌMá ꞌhến ꞌnớ ꞌnớ, ui, ăn ꞌpẹ í ꞌchớ ꞌsịn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌsịn. ꞌMá ꞌlé lỏ hả ꞌtẹ, hả ꞌchớ í ꞌchớ ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới. Hả ꞌmứng mau ăn ꞌmá ꞌchớ đi ꞌnớ. ꞌMá. Hiêm ơi, ꞌmứng ꞌchẹ ꞌhụ mau ꞌmắn đi. ꞌMá pá dá tô ꞌcứ bói ꞌcứ ꞌmứng sai ꞌva. Pớn cu lo, ꞌmứng ꞌchẹ ꞌhụ. Ê, ꞌhụ pá ꞌtặc ꞌcốn ꞌnớ, ꞌhụ pá ꞌtặc ꞌcốn ꞌnớ. Hả ꞌmứng ꞌchẹ, ui, ꞌmứng ꞌchẹ ꞌhụ mau ꞌmắn đi. Pá ꞌhụ ꞌtẹ. Mả cơm đéo ꞌvạy ꞌnớ. Mả cơm. Ê, ꞌnị, ꞌhụ ơi, mả cơm. Mả cơm tăm chiêu. Hả ꞌmá ꞌchớ chăm, ꞌchớ ꞌvạy. Ê, ꞌchớ ꞌnớ ꞌváng ꞌlớ ꞌchí lai ꞌnớ ꞌmá ꞌnớ. Ê, pên ꞌcốn ꞌnị ꞌnớ. Au ꞌchớ ꞌmá hả ꞌnớ, ꞌmá hả ꞌchớ ꞌcốn ꞌnớ. Ú, mả pu, ꞌchớ. Mả pu, pu chắng pao hả ꞌmá. Mả cơm ꞌmá hả ꞌcọ ꞌhụ ꞌnị. Í ꞌchớ. Ê, ꞌnị, ꞌnọ. Ê, ꞌnị, ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNăm ꞌva ꞌmá tô ꞌcọ Diêm khay ꞌnớ, Diêm au ꞌmá pá dá ꞌva đi ꞌpi ꞌnọng ới. Ăn ꞌva í ꞌchớ ꞌnọ. ꞌMá ꞌdệt ꞌhí ꞌcọ ꞌquí ꞌquá. Có ꞌdệt nó đi. ꞌQuá căn. Có ꞌdệt nó đi. Í ꞌchớ, í ꞌchớ. Hả? ꞌCơn khay ăn ꞌmứng ꞌmá ăn ꞌcọ ꞌpi đi. Hả, sao mà xe? ꞌMá xe. Nó. ꞌMá xe thì có đọc khay ꞌmá ꞌnọng chứ ꞌmá xe. ꞌMá xe ꞌtẹ ꞌnị ꞌnớ. Nó dòng má chứ nói pha. Hả, ꞌmá ꞌnọng xe ꞌtẹ ꞌnị ꞌnớ. Hả, ꞌmứng ꞌnị ꞌlặp. Thảu ꞌmắn hả ꞌlặp í ꞌchớ thảu ꞌtạu hang. ꞌMắn ꞌcốn khỉ hại ꞌcọ chăn. Chăn ꞌnớ. ꞌMắn chăn ꞌcốn hả khỉ hại ꞌvắn. Chăn nhất ꞌlụk rồi. ꞌVán rồi. Khỉ hại chăn thì hên đấy. Ê, ꞌnọng. Ho chăn. ꞌChớ ꞌnọng, ꞌchớ ꞌtẹ chăn. Nhất ꞌnọng. Ê, hả ꞌnọng giết, ê, hả sang, ê, hả nói nhất. Nhất. Thank you. Chăn sang xe. Ê, thank ꞌnọng. Thảy tham. Không thảy ba. Pên ꞌnị ꞌnọ. Thank ꞌnọng xin ná pha ơi. Ê, xin ná. Thảy sang xe ꞌcọ ba. Thank ꞌnọng xin ná. Thảy ba đấy. Hả? Hả ꞌnọng sang hả ꞌnọng? Su, su ꞌcọ căn ba. Au ꞌvi, au ꞌvi ꞌmạy ꞌlới. Ê, ꞌmắn su chắng ꞌnới ba ꞌnớ ba. Đảy, đảy, ꞌnới. Đảy. Đảy. ꞌMá sang. Căn đấy. Điêu, quan ꞌnị hả? Dao ꞌnới kẻ ꞌnới. Căn đấy. ꞌNọng dú ꞌcọ ꞌpưa đăn. Dú thả sán hạt ꞌnị đă. Dú thả sán hạt ꞌnị đă. Sau ꞌnị. Dú căn ꞌtẹ ꞌnớ, sau ꞌnị ꞌnạ dú sa điêu. Song ꞌcốn ꞌnị ꞌnạ, su dản. Chứ ꞌnạ sau su ꞌnhắng ꞌchí ꞌpọ ꞌchí hên căn ꞌcốn ꞌnạ. ꞌQuá pả tơm. Au ꞌí ꞌcọ đảy. ꞌNọ. Chứ ꞌnhắng sau su. Chứ ꞌnhắng sau su ꞌchí hên căn đi. ꞌMắn căn điêu khiên. Sang ꞌí, sang ꞌí. Sang ꞌí. Chôm, chôm hả xe ba. Chôm, chôm hả xe. Hết, hết, sang tháng hết. Nay ꞌmắn ꞌmí mẹ thằng Phi Phôn, au nắm. Tay tao liu. Thế mà có. Pạt tông mà khuyết tỉ lượt. Thế, thế. Ê, ê, pạt tông khuyết tỉ lượt mà ꞌmắn pạt à. Pạt tông ꞌnị ꞌnị. Ê, pạt tông tháng sang ꞌnị ꞌnị, ꞌmắn à. ꞌNọ. Chang chang ba đấy. Xe nói ꞌnị ꞌcọ ꞌnạ ꞌnọ. Au ꞌí sang khửn xe nói ꞌnị. Sang khửn nói ꞌnị ꞌnạ ꞌnọ. Nhá pay thử lai. ꞌNị pạt tông. Pạt tông pay đảy sang ꞌmá ꞌvắn ba. ꞌNị pạt tông ꞌnị sang ꞌmá đấy ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy í ꞌchớ ꞌnị pên ꞌsịn đấy. ꞌNọ. Té đấy ꞌnị pạt tông ꞌnị đảy sang. Xe nói ꞌnị ꞌmá kẹt, ꞌmá kẹt. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌchớ ꞌnăm ꞌlạ ꞌmá tốc ꞌcọ ꞌpi. Ôi, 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 lôi lạ, lạ. Ê, ngà. Chứ nó mới kể đi. Năm lôi hao ăn nó. Hao đôi vào. Hao đôi vào. Mà bắt cái nào chăm cái nào không phải khỏi chăm tôi nó. Cái điều cái cú này. Nó chăm nó khỏi khỏi cái. Bơ, điều cái quý. Lúc tí thôi mắc mũi pháo quá. ꞌMứng ꞌcọ pay kin cá ꞌpứng ꞌcốn ꞌnạ. Cứ ꞌmứng ꞌngạ pay kin cá ꞌmứng ꞌngạ. Đé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ai dám ꞌmí páo ôi, ꞌmá ꞌmen ꞌmá ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Ao ăn thiệt là. ꞌMứng cứ thiệt cứ ꞌmá ꞌnạ. Tô ꞌchí kin. Cứ thiệt lo. Ta kin ꞌcoi. Í ꞌchớ. Au ꞌmắn ta nắm ꞌnị đúc ꞌmắn nẳng. Tao nắm. Tao nắm. Tao nắm. Tao nắm ꞌmắn nẳng ꞌmắn nẳng chăng. ꞌSịn ꞌnạ ꞌmắn khăn ꞌmắn ꞌmứa, sắt ꞌmắn. Ú, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchong ꞌhéng ꞌnạ. Ú, ꞌchọ ꞌhéng ꞌnạ, ꞌnị ꞌnạ, ꞌmắn ꞌlới ꞌnọ, ꞌnọ. Phe lai ꞌnạ, ꞌnọng ꞌnhắng ꞌhạy ꞌnạ. ꞌNhắng ꞌhạy ꞌmắn. Khắp thôi, ꞌnhắng ꞌhạy ꞌtẹ ꞌnị, khắp thôi ꞌquá. Khắp thôi. ꞌNhắng ꞌhạy ꞌtẹ ꞌquá, khắp thôi ꞌquá. Đa xe thôi. ꞌHạy, ꞌhạy pên ꞌnặn chắng ꞌhạy. Xe ꞌnọ. Í ꞌchớ. Xe ꞌnọ, ꞌchớ ꞌnọ. Xe ꞌcọ ꞌnị. Xe ꞌcọ ꞌnị. Xe tấm nòng cái đi. Nó đi. Pên hăng chăng ai đi ꞌchớ. Nó. Chia pên chăng ai đi. Pên cắm là chứ mưa nói ꞌchớ. Í ꞌchớ. Đấy, chặn hình nữa, xe nè. Í ꞌchớ. Giờ chôm lôi xe thành ma mà ơi. Í ꞌchớ. Xị, xị, đây. Hình nó. Mua phẳng. Chơi, chơi. Nhạc nó tao, bắn, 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 ta đi, ta đi. ꞌMắn hào. Ô, cái này. Nhớ. Phải tô gần đây. Nó. Sala ma nè. Ấy à, hai tàn, ăn. Tàn sút pha. Hai, hai, mà hứa đây. Í ꞌchớ này quá. Chế. Hinh ma là mà chị em. Không hứa tao cần được quá. Í ꞌchớ. Thế cắm chứ mà hứa quá. Đi chơi. Chứ mưa tao có là. Cắm đấy, cái gì? Cái này là phải so mà em vẫn thêm mệt. Ôi, lẹ tao nói con mà chẳng mấy thằng, ai dám mấy thằng. Răng khay à, mứt nong ma là coi như là bút buôn cái lái đó nó. Ăn thêm mệt. Phải mết thì ăn nó lảy đấy. Nó. Không Ai bảo. Nhà đảy nạ, ổ cỏ nị nạ. Ổ cả khửn má quay mắn đi. Ổ cả ổ sung, ổ gầy, mắn khẽ gầy, mắn chư Êm Suôn. Mắn phủ ảo lẹo cú lới chư Ơ, phủ sôi đế nọ, nặn nọ. Phủ sôi đế. Hà ơi, má pé, má phủ chư à, mốt la phủ mia ai Diềm, nọ chư Êm Suôn, ai Hoan, ba đảy pi nọng ơi. Ý chớ má phủ nặn lọ. Chắng phủ má nọ. Xin gầy bà. Ca nháng chí dú hí, là mơ mắn đế. Hả? Chí dú hí má hơn quản đế. Chứ anh mẹ vua nè. Kẹo dìm dìm nó đấy, ôi à. Thế là thằng ma nó là thằng ma. Thế nhắng cọ nọi au lông phim nạ, pi nọng ơi. Ăn nị nạ lung Diềm tèng au lông phim má, lông lông ơi, tèng au lông nạ. Bé nó xin sẽ. Song cốn nọi nê, kin mák phưa má, mắn má bảo nị, nọi chọi siêu au lông phim má, pi nọng. Thực ra nọ, thực luôn. Xuống nọ, háu í nạ. Ờ. Nó sẽ chắc kin quán hả? Ba, ba này, nọ cọ kin lai đảy. Tôi, ăn đi, ơi. Ướp đấy, cái sao chạy, cái sao mà quán phải mết ừ. Í kin quán. Cái phủ chư ai Ông mới đi út cái hồi à? Đi bảo chớ ai nị, phủ chư ai Ông mới đi. Ai Hoan thì Êm Hàng. Êm Thuôn má. Êm Thuôn. Ai Hoan. Thuôn. Má đảy êm. Đang cứ cang khuống nặn qua. Nọ. Cả ba. Tè má cang khuống nị. Cang khuống nị. Đấy, sắp đấy. Máy. Au ý chớ? Má cái pin này. Nọ cang khuống mạy au nạ. Đấy. Ý chớ à? Mưng au má cón ý. Ý chớ, ý sáư. Có phải ba phải biết nó. Khảu má mưng au nó má sáư cón ý. Au, sáư? Đi qua. Sáư, sáư. Ô, cú ba đảy, mưng có. Đẹp quá, mọi người ơi, rồi nè, mưng au sáư. Ý nang hăn kem mắn nọ chói. Thế cú chí au sáư. Ê, này, chị, rồi. Tính rồi này. Đỏ mày cắn cho cứ bưng. Em có sai sai. Rồi. Không có sai sai. Chăn hứa. Cú chí, mắn chí pên chăn, chí pên chăn nị ý chớ cú nạ. Chăn, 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 chăn. Ú. Ú, chắng má au khẹt căn đê. Chăn ê à? Chăn pé ý chớ ê à? Ăn nặn hiếng nó. Pi nọng ơ, hiếng, au má phăng mưng nọi nưng. Ờ, nặn lọ, nặn nghe pé ăn. Pi nọng ơi, ý chớ đảy, ba dòng sân khăn cớ nọ pi nọng ơi. Pi nọng pi ê à, pi nọng ơi. Đảy, khăn nưng. Ơ, lai cốn khổ điều. Cốn phường lờ há lưng khơi pé căn tè, tè na cốn nhúc cầm phái pưn tang mang chiêng nời. Pé căn đảy nọ. Báu men ba su dú khả điều căn cón sưn cai tàu. Qua ý ơ, báu men ba su tè nhám chau dệt sính cô sao ăn. Nọ ba pay ai lom tang căn đã qua, báu men ba ý chớ dúp si sôm, đã ý cú nê bơi, đã dú năng. Đã ba huay sang kem chăm tê, đã qua ý qua, song cốn su tê, chắng pé là, pi nọng họ êm điều căn nê. Nọng Thử. Ua, chảo lỏ xin na suối. Chảo lỏ xin na đấy. Anh nhìn nọ. Nọng hở đớ. Xin na ui, chăn tớ nọ. Xe, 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 má đảy, các bạn này. Xe đâu nọng hở đớ. Tê lẹo nọ, chăn anh tê lẹo, chúa chăn tê lẹo. Cái xe hơi lý, ha, tê không làm gọc địa, ê, phải, ê, phải. Ăn nặn, ăn nặn, tôi không bắt chỉnh hứng đấy ha. Ăn nặn chỉnh như thế nào? Đấy, nó sung. Mình thoát khỏi cái sung. Ê, xin lỗi, xin lỗi, đây đó. Yên hồn khỏe, yên. Ờ, nặn nọ. Thế nọ pi nọng ơi, cái nào? Khỏi ké chăn nhá, ý chớ má pi nọng ơi. Ý chớ chăn là đang bắt chịu với hai tư má. To căn, to căn, song cốn, song này, hai căn, cớ. Chăn, ý chớ, ý chớ, to căn, ờ. Ê, pét căn ê. Ăn héng hại má lẹo, lẹn lẹn nọn nạ. Ú, lẹn lẹn mắn tứ. Ê. Ăn héng hại sịt chớ má nạ. Chăn nọ, ý chớ chăn. Ôi, chăn nọ hêng. Chăn nọ. Quá nhớt. Ê, đi, ê, đi, chăn cọ, sau chạ háu đảy, sau chạ tẳng háu đảy, sau chạ tẳng háu đảy. Ê, men nạ, men nạ, men nạ, ê. Ê, đảy nọ. Au, nhó, nhó mự khửn ngai nạ. Ê, nặn nạ. Ê. Sị, dệt sặc song mự sị, chớ. Ê. Ê, nặn nạ. Chào pi nọng nớ, nị vạy. Khóa chăn. Chào pi nọng nớ. Có chứ bác cái xuôi lọ, cốn chăn nạ. Ê. Ê. Nọ tỉnh táo đi chăn mới. Có chào pi nọng cú ba ba. Ê. Chào ai Diềm nớ, nị vạy. Ê. Chào ai Diềm nớ, nị vạy. Chào ai Diềm nớ. Ê, nặn nạ. Ôi, chào lung Tố. Chăn tố nặn nạ. Chào ai Diềm nớ, cú ba nặn nọ. Chào má í cốn chăn nớ, nị. Đảy, đảy. Ê, dú lai cốn cốn chăn nị, nị, chào pi nọng nớ, phả ké mắn dú tai í chớ má đọc pi nọng ơi, í chớ chăn lai nặn nọ. Chăn. Chăn nị tẹ má. Ổ má, mắn má, mắn má, mắn hại mắn lẹo. Khỏi má hại hên dú cọ, cảo ta nạ. Chăn má nạ, má. Ê, au nị. Khỏi lẹo, bố í chớ dú cái Diềm cọ đảy. Khỏi hák tứ má đảy, hák tứ hên đảy. Sơng cỏm mắn nê nọ. Í chớ dú cái Diềm mới. Ê, nọ, khạy nạ hả? Mắn nị sơng cỏm nọng cọ ê má đảy chớ lai nị, í sớ. Nhá nị. Sơng cỏm mắn nị nị. Mắn nhá nị. Nọng cọ héng đảy. Nọng cọ chăn nị hả ba? Mắn sịt tẹ. Nọng cọ chăn cọ í chớ hả ba? Chăn nị tẹ nọ. To căn, to căn. To căn nạ? Ê, chăn to căn. Ê, háu song sau sia nọ í chớ nọ. Chào pi nọng nớ má. Kiêu. Kiêu, pá í tẹ háu song. Mứng tưa mắn đột hí nị chớ dú cái Diềm mới. Háu song, háu song sau sia Kiêu nị. Chăn nị nọng má pi nọng nớ. Kiêu chăn nị pi nọng nớ. Kiêu ta chăn mết cứ tẹ lọ đi. Hay là chí song phén đôi xe, cơ bản là bọn mẹ. Chí khao í chớ sị nọ. Ê, hay là chí khao í chớ sị, báu đảy luống sai đi. Nọng ơi. Í chớ ê lai sịn má chí khao sị va. Ê, chớ ê lai chí khao sị má. Pá tơm chí khao sị má khặn nạ. Ôi, chắng hạc cọ nị. Ôi, mí săng hại. Hảo chưn nớ nị chớ. Hảo chưn nớ nị vạy, bắt tay sai hảo chưn nớ nị, bắt tay sai. Hảo chưn nớ nị. Ơ, nị. Chắng. Ê. Hảo chưn, hảo chưn ai luống nị. Hảo chưn ai luống nớ nị. Ê, hảo chưn ai nớ nị. Bố ai cọ chắng đi, bố ai má. Sưn cốn hiệt va đảy. Sưn cốn hiệt. Ơ, sưn cốn hiệt. Hảo song va đảy, bắt tay song tưa. Khay, cọ mắn nị, ăn chăn nị, cọ bắt tay hảo va. Tê, sưn đi. Ơ, nị đảy. Căng nị, nị nọi thôi, không nọi báu lai. Không nọi báu lai. Khong ꞌnọi báu lai, góp vai. Sai ꞌnị. Sai ꞌnị, sai ꞌnị. ꞌNọ. ꞌCốn út thôi. Đủ con út thôi. Sưn ꞌcốn út ꞌcốn ꞌhiệt thôi. Chào ꞌnớ, phua ꞌmía. Chào ꞌnớ. ꞌMá ꞌlẹ ꞌí ꞌchớ ꞌva đảy. Chào ꞌí ꞌchớ. ꞌÍ ꞌchớ, ꞌí ꞌchớ ꞌmá, ꞌí ꞌchớ. ꞌÍ ꞌchớ ꞌmá, quay cái đủ ꞌmá sai. ꞌMắn là quê quán Điều. ꞌNọ. ꞌHáu ꞌnạ. Quê quán Điều ꞌmá ꞌchớ, sau ꞌí sau dú ꞌcọ ꞌí ꞌnị. Dú keng khang ꞌnớ ꞌnạ. Dú bản Huế Sang. Dú bản Huế Sang. Keng khang. ꞌHáu kem căn ꞌháu ꞌnạ. Kem căn. Kem căn. Huế Sang kem căn ꞌnạ. Au phua ꞌmá dú ꞌnọi, ꞌhướn dú ꞌnọi. ꞌSịn ꞌmá au phua ꞌmá dú ꞌnọi ꞌnạ. Vải ꞌmá au. Ê ꞌnạ. Vải ꞌmá au. Sưn ꞌsớ vải ꞌmá au. Sưn ꞌsớ. Lê vải, vải rồi ꞌmá au vải. Vải ꞌmá au vải. ꞌNị song ꞌmía ꞌluống. ꞌÍ là ꞌcốn ꞌtạu ꞌnị ꞌnạ. Sưn ꞌnạ, sưn ꞌnọng ꞌcốn ẻn ꞌcốn ꞌviến. Phiến thang đê, phiến. ꞌCọ đảy khay ꞌnị, ꞌcốn chăn ꞌcọ ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMắn pên ꞌnéo ꞌsứ đaư ꞌnạ. Chăn, chăn. ꞌÍ đaư, khay đaư. ꞌÍ đaư, ꞌếm pả ꞌlung sửa ꞌnạp khéo ꞌnị, kéng ꞌhại ꞌlung ꞌnị pên phua ꞌmía căn. Khay ꞌva đaư ꞌhế bác ca. Khay ꞌhế bác ca ꞌếm pả ꞌmá au ꞌmắn ꞌva máư. ꞌMắn ꞌmá au ꞌếm pả ꞌnăng ꞌmá tứn. ꞌDệt ꞌviạk ꞌdệt ꞌmắn pên ꞌmắn ꞌnăng khen. ꞌDệt ꞌviạk ꞌdệt ꞌnăng khen ꞌchạ ꞌsị ꞌchớ ꞌmá. Chảu ꞌmá au ꞌmắn đi ꞌchạ ꞌnị ꞌmắn ꞌmá au chảu ꞌmá. Chảu ꞌmá au ꞌmắn. Chảu ꞌmá au ꞌmắn. Chảu ꞌmá au ꞌmắn đi ꞌchạ ꞌnị tai ꞌsứ ꞌchạ ꞌva ꞌmắn ꞌmá au chảu. Khay ꞌmứng ꞌhại ꞌsị ꞌchớ đaư ꞌnị. Bởi vì ai tính hay coi như là ꞌlại ꞌmưa in cá pưn thắc tưa thế là ꞌmắn ꞌmá cá pưn. ꞌNị ꞌnị, mốc ꞌnị. Ai, sửa đó, lưm sửa. Khắp cái là khắp cái sáu trong ăn chán. Khắp ꞌí ꞌchớ. Giờ chán với chán, chán nó bắt trôi cái chán, nó mà. Xe xe chán. Sửa nó. Cái này đấy, con nhú. Ủa, ăn pú ăn đấy. Ăn này. Bảo sửa đấy. Ăn này. Có pú mà đấy. Ăn hả? Ôi, em à. Pú mà đấy, nó ăn chén đấy. Có pú mà. Ăn ấy mà chứ út con nè. Út quan. Quan, sai. Thế mà. Út quan. Ăn mà hát. Khăn bớn này, ăn út quan này, ấy. Nó ấy ăn qua, nó út quan qua. Chắc nè, kiểu nè. Bảo hình thế này. Bảo hình. Đi không? Ê, yo. Khỏi, khỏi là. Mà cái là nó phi là nó. Hay nè. Nó phi sẽ làm cái giảm cần vào nó. Cái cơ thế đó. Phi với hàng hết thông minh rồi. Chú ba ấy. Chú bảo ấy sửa qua. Sửa mà ít chơn. Mà nhá, chứ cháu nó bảo bán phần nói, cháu có bảo bán. Má hả mắn mông thử, ba chọn, hả mắn, ba chọn thôi. Mẹ, các bạn làm cái bánh kẹo, nó sẽ bạn nó cho nó chọn đây. Ôi, mẹ luộc hình đây. Nhớ, nhớ. Cái nhớ na luộc của nó. Phải hả, phần bắp luộc mông tay cái này. Bắp pú này. Đi xe ra văn pheng này, phải đạp đi, phải. Tôm rắc ra đây. Mứng điếu phải tăng tắt thôi đi. Té hùa mới thầu nó. Tăng tắt về. Mứng tăng tắt đi, chăm rắc đấy. Mai, mai mà tô, ý chứ vẫn chưa khắp đây, mai. Mà năng hiến cái pươn thế, nó má mày. Đây, phạt quý cháu ý hả? Mứng năng này nó. Con hãy giỏi lắm, mấy phải cái năng với mình tăng này. Là, ai ơi, mình sẽ khắp xin mà đây, mình cần bà ai. Mấy phải tỏ hoa mấy. Ai, ai, ai. Phải ỏi thì cái nào, nó. Khắp, khắp ꞌí ꞌchớ. Khắp ꞌí ꞌchớ. Ừ, nó, nó. Phải hú tô đấy. Bớt cái đài đấy. Cái món nong, món nong, nó slang nhìn, món nong. Ừ, rồi slang nhìn. Con ý cái khắp sẽ ý trời con á. Ừ, mồi mồi ấy, mồi mồi chút thế. Nó. Chăn hình nè bơ. Thế cháu anh nhìn, anh nhìn măng khắp đấy, cháu măng chàng khắp đấy. Những ai sai tần mà tắt rồi. Thế cháu kiểu chàng nó pha, ú, bác kiểu chàng, chàng cứ nè. Quá rồi. Những cái này nó nhìn cho hả cứ ăn mặn quá sướng quá. Sướng như này. Mà ướt vào trong màu cháu đây nè. Ừ. Trong mắt lạ hình cái này nè. Quá sướng rồi nè. Sướng mệt cớ đâu, tuyệt vời hình này nè. Ừ. Mưa cứ bản coi như là sẵn những lưm sẽ chảo luôn đấy nè. Ừ. Chăn này đi của mày nè. Ý đâu, nhắm cá tênh tiểu, mà đời có ý, cá tênh khăn tênh tiểu, là bốc chân khăn tay. Hả? Nhắm cá là, nà nong điêu nong là, mong rất cảm ơn hơi ý nè, nè. Phát nó tay nó, nó thêm thấy giỏi nữa. Săn nọ. Ừ. Đấy. Ú, đi văn tiệt bơi, tiệt bơi, mấy nong tiệt tiệt bơi hình đấy. Ú, quá. Nong nhìn chả hỏi cơn văn à. Khăn mình cơi và hỏi cơi. Mi sẵn to đi. Khăn đấy mi to đây. Báo sao mà cắn những bữa khá, khá biểu lại. Khăn những ngày hay cơi. Quá ra đấy cái nong ấy. Nó rồi hình. Làm mệt rồi. Ha. Đi chơi đó. Sáng, sáng, đi lại. Cái hù ăn cái video đó. Hù hình cái đó. Mắc phải cái bên quên mắc xe anh xin đi ta. Xin hình quên phải cơ. Một sàn xe xin cái đó. Chăn hình đấy. Hiện ai diệm. Xe xin hình ai diệm mà muôn hình qua. Tên của ma. Thì phút yên con. Tôm châu nhạc đây. Mười chín. Phải không, nó nói mười lên con. Nè, nè. Tôm nó khắp xe rồi, xe gì đấy. Kin ꞌcai khổ. ꞌChu ꞌmắn ꞌmự ꞌchí ꞌnặn ꞌnọi ꞌnị ꞌna. Sắp ꞌdệt ꞌchu ꞌnị ꞌmá ꞌdệt ꞌcai khổ kin ꞌna. ꞌDệt ꞌcai khổ. ꞌNé ꞌnặn ꞌmí.